ቃድረ ሰላመትነ ትብጽሐኩም። እት ቀበት ዐድ ወካርጅ እንዴ ገብአኩም በርናምጃት ተለፍዝዮን ኤረትርያ ታብዖ ለህሌኩም። ዮም 21 ጁን 2025 ቱ። ናይ እለ ሳዐት አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ እንዴ ጸበጥነ ማጽኣምኩም ህሌና። ከከማ እዩ ዲብ አርእስ አክባር ግን አስተብዴ። 20 ጁን ዲብ ለትፈናተ ድወል እብ ሕሽመት ዘከረት። እት አቅሊም ዐንሰባ 20 ጁን አምዕል ሹሀዳ እብ ሕሽመት ዘከረት። አምዕል ሹሀዳ ኤረትርያ ዲብ ሳዋ እብ ሕሽመት ዘከረት። ምን አክባር ካርጅ፣ ዲብ እስታንቡል እጅትማዕ ማሕበር ድወል ዐረብ ገብአ። ኒጀር ዲብ ሸሪከት ኦራኖ ቀራር ሓለፈት። ሩስየ ወቡርኪናፋሶ እትፋቅ መትወሳዕ መዓወነት ጣቀት ነወውየት ወደያ። አርእስ አክባር ታብዑ ጸናሕኩም። ዲብ ተፋሲል አክባር ግን ንትዓዴ። 20 ጁን አምዕል ሹሀዳእ ኤረትርያ ዲብ አሜሪካ፣ ብሪጣንያ፣ ስዑድያ፣ ግብለት ሱዳን፣ አንጎላ፣ ኬንያ፣ ምስር፣ ቀጠር፣ ቱርክያ ወድወል ብዕዳት እብ ሐበን ዘከረት። ተቃሪር ግል ሀለ ግናቱ ምን መንሱር ዕስማን ግል ልትቀደም። እብ አሳስ ለበጽሐነ ተቃሪር፣ ዲብ ላስ ቬጋስ፣ ራሊ ወዱርሃም፣ አሜሪካ፣ ለንደን፣ ሸፊልድ፣ ሌስተር ሲቲ፣ ኒውካስል፣ ሊቨርፑል፣ ኖቲንግሃም፣ ካቨንትሪ፣ ብሪስቶል፣ ካርዲፍ፣ ዌክፎልድ፣ ሚድልስብሮ፣ ሳውዝሃምፕተን፣ ሚልተን ኬስ፣ ግላስጎ፣ በርሚንግሃም፣ ማንቸስተር፣ ሊድስ ወብራየን፣ ብሪጣንያ፣ ረያድ፣ ጀዳ፣ አነማስ፣ ስዑድያ፣ ክምሰልሁማ፣ ሉዋንዳ፣ ቤንጌ፣ ልባስጎ፣ ዋምቦ፣ ካቢንዳ፣ ሉካፓ፣ ዱንዱ፣ ቤኤ፣ ማልንጅ፣ ሳብሪሙ ወካፉ፣ አንጎላ፣ ለነብሮ መዋጥኒን ሸምዕ እንደ ወለዐው ወወራታት ብዕድ እንደ ወደው ሹሀዳሆም እብ ሕሽመት ዘከረው። ለዲብ ኩሉ ዕምር ለህለው ብዝሓም መዋጥኒን ለሻረከው ዲቡ በርናምጅ ዝክረት፣ ተርጀመት እስትሽሃድ ወ20 ጁን ክምሰልሁማ፣ እማነት ሹሀዳ እግል ትትመም ለከስስ ከሊማት ወጽበጥ ፈን ቀደማ። እምበል እሊ፣ ዲብ ናይሮቢ፣ ኬንያ፣ ካይሮ፣ መስር፣ እስጣንቡል፣ ቱርክያ፣ አደውሓ፣ ቀጠር፣ ወአቢጃን፣ አይቮሪ ኮስት፣ አምዕል ሹሀዳ ኤረትርያ ለሸርሕ በራምጅ እቡ እንደ ዘከረት ክም ወዐለት፣ ምን አካን አካና ለበጽሐተነ ሐብረ አፍሀመት። ዲብላ በራምጅ ዝክረት ለሻረከው መዋጥኒን፣ 20 ጁን እም ናይ 24 ማዮ ክምታ እንደ ሸርሐው፣ እማነት ሹሀዳና እብ ሽቅል ስቡል እግል ለአትምሞ ዲማ ዱሉያም ክምቶም አከደው። ዲብ ገሌ መዳይን ሰዳይት ማል ገብእት ህሌት፣ ዲብ ገሌ ህዬ መስኡልየት ራዐዮት ዓኢለት ሹሀዳ እግል ልርፍዖ ገለድ በይአው። እብ አሳስ እሊ፣ ስካን ረያድ ወድዋራ ስዑድያ፣ 28776 ርያል እግል ረዘቆት ሰንዱቅ እማነት ሹሀዳ ተበሩዓት ወድት ህለው፣ ሰብ ብሕቶት ወመሓብር እብ ምእት ወአርበዓ እልፍ ወሰቡዕ ምእት ወስሰ ርያል፣ 51 ዓኢለት ሹሀዳ እግል ልርፍዖ ገለድ በይአው። ዲብ አነማስ ህዬ፣ ቀደም እለ ዓኢለት ሹሀዳ እግል ልርፍዖ እብለ በይአው ገለድ ዋጅቦም ለአትመመው ወረቀት ሸሃደት ተህየበት። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ካይሮ፣ መስር፣ እት ለገብአት ዓደት፣ 46300 ጅኔ ወ1510 ዶላር ተበሩዓት ክም ገብአ፣ ለበጽሐተነ ሐብረ አፍሀመት። ነሐምደካ መንሱር ዐስማን። ዲብ ብዕድ ኸበር ምን ንትዓዴ፣ 20 ጁን አምዕል ሹሀዳእ ኤረትርያ እብ ደረጀት አቅሊም ዲብ መዲነት ከረን እብ ሕሽመት ዘከረት። አዜማ ተቅሪር እግል ሀለ ግናቱ ምን ሳልሕ ሙሰ ወድ ሐቢብ ግን ንታብዑ። እት ዮም 19 ጁን ምሴ ዲብ ዐባይ ሸዋሬዕ እት ለገብአ ሄራር ሸሜዕ፣ ሓክም አቅሊም ሰፊር ዐብደለ ሙሳ ዲብ ድዋራት መክተብ እዳረት አቅሊም ዐንሰባ ለትሸቀ ተምሳል ደሐራ። ዲብላ እብ ዕፍ ዓዳት ለተሌት ምሴት፣ ምዲር ዓም ቅስም ዓዳት ወርያደት አሰይድ ስራጅ ሐጂ እተ አስመዐየ ከሊመት፣ አሌላት 20 ጁን ምን እዳራት ደዋይሕ ወደገጊት እስክ ደረጀት አቅሊም እብ ለትነዘመ ኬወ ነዳፈት ድዋር ወሼቀሮት ዕጨይ ዲብ መቅበረት ሹሀዳእ ሄራር እብ እገር፣ ከምሰሌሁመ ዕፍ ዓዳት ወፈን ለከምክም ክም ዐላ ሸርሐ። 20 ጁን ጽብሕ ምድር ህዬ፣ ብዝሓም ስካን መዲነት ከረን ወአንፋር ቅዋት ድፋዕ እብ ማርሺን ባንዲ እንደ ልትመርሖ፣ አስክ መቅበረት ሹሀዳእ ሄራር እብ እገር ወደው። ዲብለ ዓደት ዕንቦበ እንደ ትከራ፣ ዕጨይ ሽሂድ ሐቆለ ትሸተላ፣ ሰፊር ዐብደለ ሙሳ እት ለአስመዐየ ከሊመት፣ እግል ህለዮትና ወናይለ መጽእ አብካትና ለሐልፈው ፍራስ፣ አማነቶም እግል ነአድምን፣ ገለድ ናይ ክልነ ሰበት ቱ፣ አጀኒቶም ወዓኢላቶም እግል ንስዴ መስኡልየት ደሚር ክም ብና አብረሃ። አምዕል ሹሀዳእ እት አቅሊም ዐንሰባ፣ እግል ዓኢለት ሹሀዳእ ሰደይት ማል ወዐፍሽ፣ ዲብ አቅብር ሹሀዳእ ወራታት ኬዋ፣ ጀውለት እስክ ታሪካይ አካናት፣ ሄራር እገር ወእብ ወራታት ብዕድ ትትፈቀድ ክም አስመነት ልትአመር። በርዱ ነሐምደካ ሳልሕ ሙሰ ወድ ሐቢብ። አዜመ ዲብ ብዕድ ኸበር ምን ንትዓዴ፣ 20 ጁን አምዕል ሹሀዳእ እርትርያ ዲብ ሳዋ እት ዮም 19 እብ ሕሽመት ዘከረት። እግላ ዝክረት ለአምዕል ለተለ በርናምጅ ፈን፣ ታሪክ፣ ንዳል ወፈራሰት ሹሀዳና ከምሰሉመ ኤማን ወመጋብሀት ሸዐብ እርትርያ ለሸርሕ ሐልየት ድራማታት ለትከምክም ጽበጥ ቀደማ። ቃኢድ መርከዝ ክድመት ወጠን ኮሎኔል ደበሳይ ግደ እተ አስመዐያ ከሊመት ቀላየት 20 ጁን ወርሳለተ ሐቆላ ሸርሐ፣ ሸዐብ እርትርያ እብ ድቁባት ድወል ለትከለአዩ ሕቁቁ ወለትጸበጠ ምኑ አራዲሁ እግል ልብለስ ለደፍዓዩ ዐውል እለ ዮም እንጠምጥመ ለህሌነ ሕርየት ወሰላም ለወልዳ እለ ዕላመት ፈራሰት አጅያል ከምቱ ወከም ልተላሌ ሸርሐ። ዲብለ ተሌ ሄራር ወሰዋልፍነ እንደ ሓፈዝነ ወሰላምነ እንደ አድመና እግል ነአተላሌ ሐቆ ገብአና፣ አምር ወመቅደረት ለአተንከበት ቅወት እንደ መለክና፣ እብ ትሉሉይ ሽቁል ሕርየትነ ወስያደትነ እግል ነአስብት ወነዐምር ከም ወጅብ ሳድቀቱ። ዲብ ደንጎባ ሙሽተሪከት ለበርናምጅ ተማሲል ሹሀዳ ላተ ሸምዓት እንዴ አብርሀው ሹሀዳሆም ፈቅደው። እት አቅሊም ዐንሰባ ሙዴርያት ከረን ሀበሮ ወሐልሐል ለሸቁ ሸቃለ ሕኩመት ምን ናይ ሸሀር ማህየቶም ለአትፋገረው 200000 ነቅፈ እግል ዓኢላት ሹሀደ ተበረዐው። እሊ አንፋር ፈረዕ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት እዳረት መዲነት ከረን ለአትፋገረው 50000 ነቅፈ እግል ዓኢለት ሹሀደ ደረሳ እግል ሐተ እም ሹሀደ ትካፈላ። ዲብለ ዓደት ለተውዚዕ ሙዲር ሙዴርየት ከረን አሰይድ ረዘን አርአያ፣ ክል ሐሽም ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት መስኡልየት ናይ ሐተ ዓኢለት እንዴ ነስአ ወራታቱ ለታብዕ እበ ገበይ እግል ተህሌ እምቡት ሀለ በርናምጅ እግል ልትከደም ዲቡ ከምሰል ህለ አከዳ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ሙዴርየት ሀበሮ ለትፋገረት 100000 ነቅፋ፣ ከምሰልሁማ ዲብ ሙዴርየት ሐልሐል ለትፋገረት 50000 ነቅፋ እግል ዓኢለት ሹሀዳ ከምሰል ትካፈለት እሙር ህላ። ሙደራእ ለሙዴርያት እብ ጀህቶም እት ለአስመዐዋ ከሊመት፣ ዓኢለት ሹሀደ ሰዳይት መስኡልየት ናይ ኩሉ ምዋጥን ከምተ ሐቆ ለአሸረው፣ ለገብአት ሰዳይት አሳስያይ ሙጅተማዕ እግል ልትጸበጥ ልትከደም ከምሰል ህለ ሐበረው። እት እቅሊም ምግብ ስካን ሙዴርያት አክርያ ወበራዲዞ እግል ዝክረት 20 ጁን አምዕል ሹሀዳ እግል ዓኢላት ሹሀዳ ሰዳይት ማል ወዐፍሽ ወደው። እት ዮም 19 ጁን ዲብ ቃዐት እዳረት ሙዴርያት አክርያ ለገብአት ዓደት 35,000 ነቅፈ 35 ዓኢላት ከምሰል ካፈለ፣ ማሕገዝ ማሕበራዊ እቅትሳድ ለቦም መዋጥኒን ዮም ዓመት አስክ ሳወ ለልትደረው 20 ደረሳይ ክል ምኖም 500 ነቅፈ ወለትፈናተ ዐፍሽ ተሀየባ። ስካን ሙዴርየት በራዲዞ እብ ጀሀቶም፣ እለ ለነስአወ እለ ለሸብህ መብዳእ ለትፋገሮ 35,000 ነቅፈ እግል 16 ደረሳይ 11 ፍስል አጀኒት ሹሀደ ትካፈላ። እብ ጀሀት ብዕደት ሸዐብ ሙዴርየት ጋለ ነፍሕት ዮም 19 ጁን ዲብ መቅበረት ምሒርበት ላምዘ ሰሐርቲ እብ ዕብፌ ፈን ለተለ በርናምጅ ዝክረት ገብእት ህላት። ዮም 20 ጁን ህዬ ዲብ እዳረት ሙዴርየት በሪክ ለትነዘመ በርናምጅ ዝክረት ሐበን እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ያቆብ ገብአ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ እብ መክተብ ምግባይ ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት እግል ዝክረት 20 ጁን አምዕል ሹሀደ ኤረትርያ፣ እት ዮም 17 ወ18 ጁን ህዬ በርናምጃት ዝክረት ገብአ። እብ አሳስ እሊ፣ 17 ጁን ዲብ ምን ሄለል ሰብተምበር አስክ ሐዲቀት ሹሀደ ሂራር እገር፣ እት ዮም 18 ጁን ህዬ ዲብ ሐረት መክተብ መርከዚ ታሪክ ወፈራሰት ሹሀደ ኤረትርያ ለለርኤ ዝክረት ወደው። ለዝክረት አልሓን፣ አሽዓር ወድራማ ለትከምክም ዐለት። እት እቅሊም ጋሽ በርካ፣ ሙዴርያት ፎርቶ ሳወ፣ ሞልቂ ወመገሎ፣ እግል ዝክረት 20 ጁን ምን ሸቃላ ወሰብ ርዝቅ ወብዕዳት መአሰሳት ለትፋገረ ዝያድ 208,000 ነቅፈ እግል ዓኢላት ሹሀደ ትካፈላ። ለትፋገረ ማል 105,000 ዲብ ሙዴርየት ፎርቶ ሳወ እግል 21 ዓኢላት፣ ዝያድ 73,000 ነቅፋ ዲብ ሙዴርያት ሞልቂ እግል 36 ዓኢላት ሹሀዳ ወ30,000 ነቅፋ ህዬ ዲብ ሙዴርያት መገሎ እግል ስስ ዓኢላት ሹሀዳ ዲብ ትትካፈል እት ህሌት ዶር ለአግዶ ውራቅ ሸሃዳት ተሀየባ። ሙደራእ ሙዴርያት እት ለስመዐወ ከሊመት፣ ሸባብ ሸቃለ ወሕኩመት እግል ዝክረት አምዕል ሹሀደ በርናምጅ ለወድወ ሰዳይት ማል ወዐፍሽ ሐመደው። መስኡሊን መክተብ ዐመል ወረዓየት እጅትማዕየት እብ ጀሀቶም፣ ለመባደረት ሸዐብ ዲብ ሹሀዳሁ ለቦተ ሕሽመት ለተርኤ ከምተ ሐቆ ለሸርሐው፣ ሹሀዳና ከናካን ላዝም ከምሰልቱ እግል ልተረድ ልትከደም ዲቡ ከምሰል ህለ አከደው። አስክ ለታብዖ ጸናሕኩም አክባር ቀበት ዐዱ ሐቆ ለመትዓደይቴ በአክባር ካርጅ ግለ ቅብለኩም። ነርሕቡ ብኩም እብ ድግማን። ዲብ አክባር ካርጅ ምን ንትዓዴ፣ ውዘራእ ቅደይ ማሕበር ድወል ዐረብ ፍንጌ ኢራን ወእስራኤል ዲብ ትትኬለም ገይስ ለህላ ሐርብ ሐል እግል ልግባእ ለአመመ ሻፈግ እጅትማዕ ማሌ 20 ጁን ዲብ መዲነት እስታንቡል ቱርክየ ወደው። ለህድግ ለሐርብ ለአተልየ ለለ መደረት ወመስኩበት ናይ መንጠቀት እግል ተአትሊ ለትቀድር ደማር ለረከዘ ከም ዐለ ተሐበረ። ለዲቡ እጅትማዕ ለመርሕ ወዚር ካርጅየት ኡርዱን አይመን ሰፈዲ እግል ሰሕፊይን እታ ሀበዩ ሸረሕ፣ ሰላም ወመስኩበት እዲነ ዲብ ብቆት አቲ ከምሰል ህለ ሐቆ ለሸርሐ፣ ሙጅተማዕ እዲነ ሐርብ ቅሉዕ እግል ልትከረዕ እግል ልትሐረክ ከምሰል ቡ አፍሀመ። ለህጁም እግል ልብጠር፣ በርናምጅ ነወዊ ኢራን እብ ገበይ ዲብሎማስየት ወስያሰት ሐል እግል ልርከብ ህድግ እግል ልአንብት ወዚር አይመን እብ ተውሳክ ተሐሰበ። 51 እጅትማዕ ማሕበር ጎማት ውዘራእ ካርጅየት መነዘመት መሰዳዳይ እስላም ዮም ወፈጅር ዲብ መዲነት እስጠንቡል እግል ልግበእ ስታት ፋግር ከምሰል ህለ ተሐበረ። እምበል እሊ፣ ወዚር ካርጅየት ኢራን ዐባስ ዕራቅጂ ማሌ 20 ጁን ዲብ መዲነት ጅኔቨ ስዌስራ ምስል ውዘራእ ካርጅየት ብሪጣንያ፣ ፈረንሰ ወጀርመን ሀድጋ። ለህድግ ኢራን ህድግ እግል ቲደ ዱሊት ከምታ ለአከዳ ከምሰልቱ ለውዘራእ ለሐበረው፣ ሰልፍ ላኪን ህጁማት እስራኤል እግል ልብጠር ከምሰል ቡ ወዚር ዐባስ ዕራቅጂ እብ ተውሳክ ወደሐ። ሕኩመት ኔጀር ዲብ ሸሪከት ኦራኖ ናይ ፈረንሳ ዲብ ደውለተ ገብእ ለጸንሐ ወራታት ተዕዲን ዩራንዮም እንዴ አብጠረቱ እብ መቅደረት ከርስ እግል ቲደዩ ከምሰል ቀረረት አመረት። ለምስዳር ለሔሰት ዳይመት እዳረት ወመንፈዐት አርዛቅ ደውለተ እግል ተአክድ ለአመመት ከምቱ ሕኩመት ኔጀር እተ አፍገረቱ ሸረሕ ሕብርት ህሌት። ፈረንሳ ምስል ኦራኖ ለትበጽሐ ወራታት ተዕዲን ዝያድ 63 ምእታይት ሐዞተ ከምሰል ዐለ ለልትሐበር ቱ። ኔጀር ቀደም እላመ ምስል ፈረንሳ ለዐለ እግለ ለትፈናተ እትፋቅ ከምሰል አብጠረቱ ለልትሐበር ህላ። ሀለዮት ፈረንሳ ዲብ መንጠቀት አርዛቅ ጠቢዐት እግል ዘምተት ከምሰል ዐለ ድወል ናይለ ድዋር ሸክወቶም ቀድሞ። ናይ ደንጎበ ኸበር፣ ሩስያ ወቡርኪናፋሶ ዲብ ጣቀት ነወውየት ለወድያሁ መዓወነት እግል ትትወሰዕ ለአመመ እትፋቅ ትጃረት ፈረመያ። ለእትፋቅ ዲብ ከደማት ሸዐብ ለልውዕል ብንየት ተሕትየት፣ ነወውየት ተሕትየት፣ ሰብ መቅደረት፣ አጅህዘት ለከምክም ከምሰልቱ እሙር ህላ። አሚን ዓም ወኪል ፈደራልየት ጣቀት አቶሚክ ሩስያ፣ እሊ እትፋቅሊ ሸሪከት ሩስያ ወቡርኪናፋሶ እግል ተአተርድ ምህም ምዕራፍ ከምሰልቱ ሕቡራም ህለው። ወዚር ጣቀት ቡርኪናፋሶ እብ ጀህቱ፣ ለእትፋቅ ደውለቱ እት ወአስክ ለመጽእ ጠለብ ጣቀት ከህረበት እግል ለአትምም ለሀደፋ ከምሰልቱመ ሕቡር ህላ። እተ ሐልፈ ሳምንመ ሩስያ ምስል ማሊ እሊ ለሸብህ እትፋቅ ከምሰል ፈረመት ለልዘከር ቱ። ዕላቀት ሩስያ ወድወል ሳሕል ዲብ ኩሉ ጀዋንብ መትቀዳም ሰኒ ለርኤ ከምሰል ህሌት ልትሐበር። አኽባር እንዴ አተመመ ርእስ አኽባር እንዴ ደገምኮ እግል እሳረሕ ምንኩም። 20 ጁን ዲብ ለትፈናተ ድወል እብ ሕሽመት ዘከረት። እት እቅሊም ዐንሰበ እብ መናሰበት አምዕል ሹሀደ ለትፈናተ በርናምጃት ቀደመ። አምዕል ሹሀደ ኤረትርያ ዲብ ሳዋ እብ ሕሽመት ዘከረት። ዲብ እስታንቡል እጅትማዕ ማሕበር ድወል ዐረብ ገብእ ህላ። ኒጀር ዲብ ሸሪከት ኦራኖ ቀራር ሓለፈት። ሩስያ ወቡርኪናፋሶ እትፋቅ መትወሰዕ መዓወነት ጣቀት ነወውየት ወደያ። እግለ መታብዓትኩም ዲብ ሐምድ እግል ዮም ለአዳሌንሆ አኽባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ እለ ታምም ህላ። ጀቸ እግል እሳረሕ ምንኩም ቱ፣ ምሴት ኬር ወበርከት ምስል ለተሌ በርናምጃትነ ዲብ እምብል ዳይም ዝክር እግል ሹሀዳና።